عظم الله أجورنا وأجوركم باستشهاد سيد شباب أهل الجنة الإمام الحسين عليه السلام بهذه المناسبة الأليمة وبهذا الشهر الفضيل والأليم في نفس الوقت، الشهر الذي استشهد فيه سيد شباب أهل الجنة الحسين عليه السلام. و ئمڕوو هاتیمنەسە خزمەتدان وە حەلەقەیەگی تازە لە بەرنامجە خوەشەگەدان، بەرنامجی نووشی گیاندان. شەریکی خەمداریدانین وەی مانگە، مانگ حزن و مانگ استشهاد ئیمام حسین علیه السلام، شەریکی خەمدانین. ئمڕوویش وەی مناسبە هاتیمنە تاکو کەمی لە ثەقافەت ئەی مانگە ئەرادان دروست بکەیمن. یەکیگ لە ثەقافات ئەی مانگە کە دایمەن کشت ساڵیگ قیمەس یاخود هەریسەس یاخود باقی ئەو تەفاسیلە کە بریانیە و إلى غيره وإلى آخره. طبعا قیمە خوەی وەکو خۆدان بزانن، قیمە ئوسوڵ قیمە نەجەفیە کە کشت دەوڵەتی گۆشی وازی کە دەی، بەس ئوسوڵ ئەی قیمە نەجەفیە. طبعا ئەوەی کە بتوایمنەی ئەرا قیمە دروست کردنە فرە سەهلە، هیچ تعقیدێک نیە ناوی ئەگە ئێوە لە ماڵ دروستی بکەن. و طبعا ناتوێنیمن بڕسیمنە نەکهەی محرم ئەسڵی، لێن سبحان الله لی مانگە تام و چیش خوەی دیرد. گوشت توایمن، گوشت گورەکە بێ ئێسقان، لەتکەنۆک توایمن، عالەم هەس حەز کەد نۆک وەکار بارد مشکلە نیە، لەتکەنۆکیش ئەگەر نۆک نێست سەریعە. طبعا برنجیش هەر دروست کەیمن، طبیعەتەن ڕەنگی زەرد بود و لیلا بەهارات قیمە توایمن، هێل توایمن، کەمی ماجی توایمن ئەرا برنجەگە و خوێی زبریش وەکار تێریمن ئضافەتەن ئەرا مەعجۆن و ئەیلاش کورکوم دیرم یاخود ئەگەر ڕەنگ زەرد دیرن ئێوە توێنن ڕەنگ زەرد وەکار بارن. طبعا قبل کشت چشتیک مەنجەڵەگەمان گەرمەو کەیمن. حازری کەیمن. دوای ئەوە دەست کەیمنە پیاز هاوردنەگەمان. مەنجەڵەگەمان خەیمنە ئەیلا. طبعا ئەوەڵ جار پیاز ئەرای پاک کەیمن. وە ڕای من یەک پیاز کیفایەتە ئەرا ئەو کەمیەی گوشتە. پیازەگەیش هەروەها نیەتواد فرە تەنعیمی بکەیمن و نیەتواد فرە تەقتیعی بکەیم. مجرد ئەی حەجمە بەسە، کیفایەتە. ئەیە طبعا توام پیازەگە گەورا بود، لێن دوای ئەوە من دەست کەمە هەرس کردن مەوادەگان کشتی وەیەکەو. طبعا قبل کشت چشتیک ئەیلا کەمی زەیت نەباتی دیرم وەکاری تێرم، ئیوە توێنن ڕۆن کوردی وەکار بارن یاخود ئەی زەیتی بیاشتان مشکلە نیە. طبعا تاکو من چاوەڕی ئەوە کەم هینەگەم حازر بود، وردە وردە دی دەست کەمە پی کە قیمەگەم حازر کەم. ئەوەڵ جار ئەوەی بتوامەی وتمە پیدان پیازەگە حازر کەم. ئضافەتەن ئەرا ئەوە ئیسە من تێم چە کەم؟ ئەی گوشتە دیرم، ئەگەر کامێگەرەمان بۆ دەی ئەلیاف دیرد، ئەلیافەگەی لێوا چیە خەتەگانی. فمن ئەی عەکس اتجاه، أو عفوا، وەل اتجاه هینەگە چم، با بیژیمن ئەلیافەگە، تاکو ئەو ئالوچە دەربچێت یاخود بکیشێت وەلمۆ، ئیوەش زانن قیمە چینە. یعنی نیەتواد ئەرادان فرە شەرح بکەم لە بانی، لێن ئیمە خۆمان خەبیر قیمەین. طبعا ئەوەی بتوامەی، گوشتەگەم ئەگەر ملاحظە کەن وتمە پیدان ئەلیافەگەی لێواس، ئیوە وەل ئەلیافەگەو بچن تاکو بڕسمە ئەو هینە کە من بتوامەی. ئەلێوا جوان. طبعا من منجەڵ بخار وەکار هاوردمە یاخود منجەڵ ضغط تاکو بڕسمە زویترین کات هینەگەم حازر بکەم، قیمەگەم جوان و تاکید لە کشت کەمیەگە کەم کە تەواو ئستیوا کرد. فمن لا بود ئەیە تقریبا گوشتەگە جوان پاکەو کەیمن. ئەی دەمارەیلە نەکەنە ناوی، لێن یەکیگە لەو ئەسبابە کە نیەخوریەت، خۆی دی داعی نیە بکریە لە ناوی، ئەگەر کەنی ناوی بەس نەکهەگەی بوەن و فڕی بێنەوە دی خۆدان زانن. من حەز ناکەم بکەمەی ناوی. طبعا پیازەگە خەریکە دی وردە وردە قرچێت. دی منیش تا پیازەگەم کەمی تەغیر ڕەنگەگەی بکەت، دوای ئەوە دی گوشتەگە کەمە ناوی. با پیازەگەم تەوزیع بکەم جوان. بینەرە ئەزیزەگانمان، ئەگەر ملاحەزە کەن دەمارەگان بایەتە کشتی لا بچێت. ئەلێوا ئەی دەمارەیلە استیفادە لەلی نیەکەم، ئیوەیش محاولە بکەن وەکاری نێنن. لێن نە من استیفادە لەلی کەم و نە خوریەدیش. فمضطرم لیلا دەمارەگان کشتی لا وەم تاکو گوشتەگە کشتی لە دەمم نەرم بود و خوش بود. تەبعەن پیازەگە خەریکە قرچێت جوان. فە من تا ئەی خەڵاس بکەم، سەراحەتەن پیازەگە دی وەختی ئەوەسە کە دی گوشتەگەم انشاءالله بکەینە بانی. تێم ئیسە بینەرە ئەزیزەگانم، تێم ئیسە گوشتەگە دی وردە وردە کەمەی بان پیازەگەم. بسم الله. ئەلێوا جوان تێم دی قەڵب و قڵوبیشی کەم. ئەلێوا جوان تاکو بڕەسمە ئەو لەچعە کە من بتوانەی. ئیسە من توام بڕەسمە ئەو ڕەنگە کە خۆم بتوامەی، ڕەنگیگ جوان و ڕێک و پێک بود. احتیمالە سوال بکەن، ئەرا چە مقەشەر وەکار هاوردم یاخود لەتکەنۆک؟ ئەرا چە نۆک وەکار نەهاوردم؟ عادەتەن نۆک فرە وەخت تواد تا حازر بود. توێنیمن استبدالی بکەیمن وە لەتکەنۆک، کە یە دی لای خۆدان مینێد و توێنن هەر نۆکەگە وەکار بارن و هیچ مشکلەدان نیە. بەس المهم ئیمە بڕەسیمنە نەکهە ئەسڵی قیمەگە. تەبعەن ئەگەر ملاحظە کەن گوشتەگەم چوین شکلی تەغییر بی، دی لەیە زیاتر توام تەغییر بود، نیەتوام لەوانەی بمینت. کەمی تر جوان اضافەتەن ئەرا ئەی کەمیە، کەمیگ تر زیاتر سوری بکەمەو. دوای ئەوە دی مقەشەرەگەیش کەمە ناوی. کەمیە گوشتەگە بایەتە عەینەن کەمیەی نۆکەگە بود تاکو من کش نەکهات بخۆم. ئیسە من لیلا تەقریبەن 1 کێلۆ گۆشت داشتم، 1 کێلۆ لەتکەنۆکیش کەمە بانی. دوای ئەوە دەس کەمە هەرسکردنی ئاخر چشت، ئنجا هینەگان دانەم، با بژیمن بەهاراتەگە و ماژوونەگە و تەفاسیلە. ئەوەی لەمە ئاخر چشت. بەس ئیسە حالیەن مجرد بەس خوێ وەکار تێرم وەل باقی مکەونات تەبەقەگەم کە تەبەقی قیمەس. بینەرە ئەزیزەگانم کە ڕەسیمە ئەی مەرحەلە دی تەقریبەن 1 کێلۆ نۆکیش کەمە بان 1 کێلۆ گوشتەگەم. ئەیش هەر با لای دەستدان بود تاکو ئاو گوشتەگە دوایی بکەنە ناوی و بڕەسنە ئەو تامە کە من وەپیدان وتم. ئیسە جوان لێوا کە کش مکەوناتەگە کردینە ناوی. تەبعەن لیلا حالیەن فەقەت خوێ وەکار تێرم و خوێگەم خوێی زبرە، خوێی ناعمیش وەکار تێت. تەبعەن مکەونات کامل ئەرادان نویسامەسەی کە چەو چە تواد. ئیسەیش بینەرە ئەزیزەگانم چیمنە فاسل و تێمنەو تاکو باقی مکەونات بکەیمنە ناوی. بینەرە ئەزیزەگانم، هاتیمنەوە خزمەتدان لە دوای ئەی فاسڵە کە ڕەسیمە ئەی مەرحەلە لەتکەنۆکەگە و گۆشتەگە کشتی تێکەڵ کردمە یەکەو و حەمسی کردمە یەکەو. ئیسە تیەم ئاو وەکار تێرم. تەبعەن ئاوەگە بایەتە کش کەمیەگە ئەرام تەختیە بکەت. جوان دوبارە تێکەڵیگی کەم و ئیلمەی دی وە ستراحەت خۆی بکوڵت. تەبعەن ئیمە زەفارەی گوشتەگە کشتی لاوردیمن و حەمسکردنەگەی. ئیسەیش تیەم دی کەپسی کەم و ئیلمەی وە ستراحەی خوەی بود. هەر کەیمنی ئەولا تا دی وە ستراحەی خوەی جوان بکوڵت، دائنیە لیلا بود. بسم الله. ئەوە دی لەولا وە جیان خوەی کوڵت. ئەما بالنسبە ئەرا برنج قیمە خوەی، عادەتەن برنج قیمە بایەتە زەرد بود. بەس ئیوە محاولە کەن زەردەگەی وە چشت طبیعی بکەنەی، وە ئەلوان صناعی مەکەنەی، وە زەردەچەو بکەنەی، وە زعفران بکەنەی. ئەویش زعفران نیەکەفدە دەسی یاخود زانت گرانە، هەر باک وەکو هین وەکار بارد، زەردەچەو وەکار بارد. ئەویش زەردەچەویش دەسیش نەکەفت، توێنن ئەو وەختە ئەلوان غذایی وەکار بارن، لکن خوەی ئەلوان غذایی صح لە بانی نوسیایە ئەلوان غذایی، بەس من قەت نەسیحەت وەپی نیەکەم، لئن ئەلوان غذایی کەی ئەلوان غذاییە؟ بینەرە ئەزیزەگانم، مەعلومەیشیش دەینە پیدان، ئیمە کش وشی کە پیازەگە وەکار تێریمن، ئەگەر لە مەتاعم بود، ئەگەر لە هەر شوینیگ بود، ئیمە بایەتە یەکسەر یا وەکاری بارین یا یەکسەر تەخەڵوس لەلی بکەیمن، وە حکم ئەوە پیاز ئەگەر با بیژیمن ئەلێوا بیلیدەی هەڵیوگریت، مەشاکل فرە دیرێت، بەکتریا جەمەو کرد، فە ناود دووبارە بخوەیمنەی. ئەی پیازەیش من ئەرا برنجەگەمە. جوان، ئیوە محاولە کەن سەریع چەقو وە کار نێرن و حوکم ئەوە دەنە دەست خۆدان. فە معلوماتێک فرە سەریع دەیمنە پیدان لەبان. ئەگەر پیازەگە بڕین، گشتی نەوڕن، یەک قەراغ، ئەی قەراغە بیلن، تاکو جوان بزان، ملاحەزەی دەسم بکەن. ئەیە ئەگەر توان ناعم بود، ئەها بزانن، تەقتەی نەکردم تا ئەخیر، ئەگەر ملاحەزە بکەن. ئینجا توێنن یەک دەنک سلیەوە بنەنی، تاکو وەختی تەقتەی بکەن، جوان ناعم دەربچێت، ئەگەر ملاحەزە کەن. چۆن چەقو چین گرێت، معلوماتیک مادام باس چەقو کردیمن، سەبابە و ئەبهام، سەبابە و ئەبهام، ئەی دوانە گرت. قاعدەی چەقوەگە گرت، سەبابە و ئەبهام زاندی، و حەیاتی لە دەسم نێکەفت. ئەی سێ دەنک ترە، ئەی لاوە پی گرت، هاکەزا. ملاحەزە بکەن، بزان، ئەزەمەگەی کامیرە لامان بۆ دەی. بزانن، سەبابە و ئەبهام، ئەی لاو ئەی لا گرت، ئەی سێ پەنجەیش چەقۆگە گرت لێوە. فە من تێم چە کەم، سڕەگە ها ئەیلا، توێنن چەقۆگەیش لێوا بگرن، توێنن چەقۆگە لێوا بگرن، مشکلە نییە. بەس سڕەگە ها ئەیلا، چوین دەست خۆم نیەبڕم، ماڵ ئەرا چشتەگە دروست کەم. یعنی چون؟ یعنی ئیسە ئەیە لێوا ناگرمەی. ئەگەر ملاحەزە بکەن، لێوا ناگرمەی، نە. ئەلێوا گرمەی. یعنی کەفشی کەم. ئەلێوا. بزانن؟ ئەها، چوی کەفشی کەم، ئەلێوا کەفشی کەم. دەسم خەمە هەر شوێنێک، کەفشی کەم. تاکۆ یە وەختی وە کار بارم، نەیەدە دەسم. ئەها، ملاحەزە بکەن. کامیرە ئەرادان بەدەیسە. بزان چی نیەدەمە دەسم؟ بزان کامیرەگە نیەدەدە دەسم. ئەها. بزان. فە ئەیە ئەرا لێوا کەفشی کەم، تاکو ئەیە لێوا کار بکەد و نەدەدە دەسم. ئەگەر ملاحەزە بکەن، چین بزانن تا بەیانی بەلی نایەدە دەست. بەس ئەگەر لێوا کردیمن، ئەگەر لێوا کردیمن، یەکسەر دەیمنە لی و ئستیفادە لەلی نێکەیمن. بزان. بەس ئەگەر لێوا پی کردیمن، بزان نێدەینە لی. فە یەکیگە لە فنون استعمال کردن چەقو. ئەما وساننەگەم، مەسەلەن من ئیسە کار کەم، بەعزیگ هەس لە زەوی کار کەد و بەعزیگ هەس لە ماڵان لەبان کاونتەرەگە خوەی کار کەد. با نمونەی تریگ ئەرادان باریمن، علی سبیل المثال، ئەی خەیارە. با خوەی خەیارەگە خارج ضمن وەسفەگەس، بەس عالم هەس لێوا کار کەد. وەختی لێوا کار کەید، ئەگەر ملاحەزە کەید، ئەی منطقە منحنیە. فە ئەی منطقە وەختی منحنی بود، تو لیلا تەثیر کردید لە ئەول فەقرە تا ئاخر فەقرە. فە لیلا هیچ استیفادە نەکردم لە کار کردنم و وەختیگ فرە بردمە سەر و پشتم ژان کەد خەوەر وە خوەم نیەسم. ئەما چەقو، ئەلێوا چەقویش نەگرن. ئەی قەوسە با ئەرادان دروست نەود، لئەنەو قەوسە تەثیر لەی مەفاصلە کەد. فە محاولە کەم ئەلێوا کاری تێرم. بزان؟ ئەیە عەدل بود، تاکو تەثیر لە هینە نەکەد و پشتم نێچەمننەو. علی سبیل المثال، بزانن؟ ملاحەزە کەن پشتم نێتواد بچەمێدەوە، ها. بزان نێتواد پشتم بچەمنەوە. فە لەبود ئەوە ئەی معلوماتە بەسیتە دەمە پیدان تاکو بتوێنن وە زویترین وەخت فێر چۆن ها چەقو وەکار بارن. طبعا یە جاران ئیمە ئەوردیمنەی هین وە پێ کردیمن، دەورات وە پێ کردیمن، بەس ئیسە دی تاقەت دەوراتمان نەمایە. یا انشاءالله قریبا دەورات ئەرادان دروست کەیم. بایمنەو ئەرا مەوزوع ئەساسیەگەمان چون هات دروست برنجی قیمە. طبعا کەلعادە ڕوین کوردیە. من سەمن حەیوانی کوردیە. خۆشە، تامدارە، حەز کەم کەمە، بابات زیاتر. کەمێکیش دی لای خۆدانە، خۆدان زانن چەند وە کار تێرن. دوای ئەوە کە چاوەڕی کەم و حاڵ کەمی بەس زەیتەگەم حازر بود، پیازەگەم جوان کەمە ناو مەنجەڵەگەم و دی دەست کردمە تەحریک برنجەگەم. طبعا خۆی لیان برنج قیمەت کەمی تەرکیز توایمن تاکو برنجەگەمان جوان دەربچن. ئضافەتەن ئەرا پیازەگە مەجموعەی هێلیش وەکار تێریمن. ئەلێوا جوان. چاوەڕی کەم تاکو ڕەنگی بگۆڕێت. کەلعادە تەذکیردان کەیمن ئەگەر ئەو حەلقات سابقە وتمە پیدان، فلتەر بوەسن، نازام دی ئەگە فلتەر بەسان یان نە. فە من دایمەن حەز کەم تەذکیردان بکەم، ئەگەر ژنە خەریکە دین و دەمان با سەر شوێگەی کونا بکەت، ئەوە نەبیش دەپی فلتەر ئەران بنە، هیچ نیەتوات. 150 هەزاری ممکن فلتەر بانخانی چشتیگ مناسب و خاص و نوعیگ باش هەر ئەوەسە. هەروەها ئیمە ئەزیزان، ئەرا چی ئەمڕوو ئەی خواردنە اختیار کردیمن؟ وە حکم ئەوە کە سبحان الله ئەی خواردنە مرتبطە وە محرم و بعضیگی هەس وەختی باس محرم ئەرای کەید یەکسەر قیمە تێدە بیری، کە خاصەتەن لە ئەربعین و ئەولاو دروست کریەد، یا قبل ئەربعین لە 10 محرمەو دی وەرەو ئەربعین دروست کریەد و هەریسەیش یەکیگە لە ثقافەت خواردنەگانی محرمە. فە هەروەها قیمە ئەساسیەگەس، ئیمە قیمە ئەرادان دروست کەیمن، ان شاء الله وە حەلقات قادمەیش محاولە کەیمن هەریسەگەیش ئەرادان دروست بکەیمن. لەسەر داواخوازی خۆدان مینێد، ئیوە چە داوا کەن ئیمە حازریمن. طبعا دوای ئەوە کە پیازەگە قرچنم، جوان چاوەڕی کەم شکڵ هینەگەی خۆی بوود. ئەمجا بەمەوەی خەمەی بان چاوە هادئەگە و گوشتەگە تێرمەی ئەرا ئەیلا و دیجا چاوەڕیم بکەن، چمە فاصلیگ و تێمەو خزمەتدان برنجەگە ئەرادان خلاص بکەم. بینەرە ئەزیزەگانم، هاتمەوە خزمەتدان کە پیازەگەم تقریبا ڕەسیە ئەی مەرحەلە. دی ئیسەیش تیەم ئاوەگە کەمە بانی تاکو برنجەگەم دی وردە وردە حازر بکەم. برنجەگەم توام، هەروەها وتمە پیدان بایەتە کەمی زەرد بوود، ئیذەن کەمی زەردەچەوە وە کار تێریمن، فرەیش نەود تاکو ڕەنگەگەم فرە زەرد نەود. فە ئیذەن جوان ئاوەگە کردیمە بان برنجەگە. ئیسەیش برنجەگە طبعا لە دوای شوردن برنجەگە و وشکردنەی ئضافەی کەیمن جوان و دی دەس کەمە تێکەڵ بوونی. دوای ئەوە لاوەمەی، هیلمەی دی وە استراحەت خۆی حازر بوود. طبعا ئەگەر دقت بن، فسەی، با مایکەگە ئەرادان بگردەی، فسەی مەنجەڵەگەمان دەست کردە پی. دوای ئەوە کە فسەی مەنجەڵەگەمان دەست کردە پی، هیلیمنەی دی هەردووگیان وە ئیسراحەت خوەیان حازر بوون و دی وردە وردە دەس کەمە ئنها عەمەلیەگەم کە وە کامل تەفاسیل بژمە پیدان چوون هان دروس کردنی قیمە و برنج محەڕەم. بینەر ئەزیزەگانم، ئیوە توێنن برنجەگەدان پڵاو بوود، شەرت نییە ئللا قوبلی بوود. یعنی وە حکم ئەوە برنج قوبلی کار کەێد، پڵاو کار کەێد. یمکن چشتیگ بیرمان چێ ئەرا برنجەگە، ئەویش خوێ و چشت نەکردیمنە ناوی، فە ئیذەن تێم ئیسە، خاسە بیرم کەفت، خوێ کەمە ناو برنجەگەم و دەس کەمە تێکەڵ بوونی تا خوەی نەگردیە. فە ئەگەر ڕەنگەگە بدینن، ئەی ڕەنگ برنجەگەمە تەقریبن. فە دی مادام من ڕەسیمە ئەی ڕەنگە، دی تەواو، برنجەگەم بایەتە ئیسراحەت بکەێد و وە جوانی حازر بوود. هەروەها وتمە پیدان توێنن برنج خڕ وە کار بارن، توێنن برنج کوردی وە کار بارن، توێنن حەبە تەویلەیش وە کار بارن، توێنن وە پڵاو بکەنەی، وە قوبڵی بکەنەی. ئەوە دی لای خوەدان مینێد، من نیەتوێنم بژمە پیدان ئللا وەو شێوازە وە کاری بارن. دایمەن خوەی عادەتەن فرە عالەم ئیژد خواردن محەڕەم، قیمە عەینەن قیمە، عەینەن بەهارات، عەینەن چشت وە کار تێرن. بەس سبحان اللە لە محەڕەم ئەرا خوەشتر دەرچێد؟ وە حکم ئەوە خوەشتر دەرچێد کە تو لەبان دار کریەێد، کەمیەگەی فرەترە، یعنی ئەگە تو ملاحەزە کەیت، گشت قەزانی چەند، یمکن وە نیم کاوڕ و یەک کاوڕ کامل کەنە ناو یەک قەزان. ئەی تەبعەن خوەشتر دەرچێد و تامدارتر دەرچێد. خواردن محەڕەمیش عادەتەن لێن فرە دەسیش مشارەکە وە پی کەێد، فرە کەس دروست کەێد وە یەکجارەو خوەشە، یعنی سبحان اللە نەکهەی ممەیزیگ دیرێد. و تەبعەن ئضافەتەن ئەرا طباخ اختصاص، طباخین هەسمان اختصاصی بەس قیمەس، و طباخین هەسمان اختصاصی قیمە نییە، فە نزیک ناکەفێد. بەس عادەتەن لە ماڵ، ئەوەی لە ماڵ قیمە دروست بکەێد، نیەتواد ئەی حەمکە هینە وە کار بارێد، یعنی نیەتواد ئەوەنە خۆی هیلاک بکەێد. ئەرا؟ لێن تو کەمی بیچک دروست کەیت. ئەکید خواردنەگە وەکو محەڕەم دەرنێچێد، لێن وتمە پید محەڕەم لەبان دار کریەێد، محەڕەم دەس فرە مشارەکە کردیە، محەڕەم عالەم فرە مشارەکە کردیە، کەمیات کەبیرە مشارەکە کردیە، گوشتەگە فرەس، نۆکەگە فرەس، مختصینمان فرەس ئەرای خواردنە. فە لەبوود ئەوە دایمەن نەکهەیگ ممەیزیگ دەرکەد و نەکهەی خوەشیگ دەرکەد و خوەی عادەتەن خواردن خوەش، ئیوە خوەدان زانن پیاوە بەڕێزەگان ئەوانەی کە گەورەن لە عەمر و ژنەگانمان یاخود دادا و بابامان تێدە بیریان، عادەتەن خواردن فرە تامی خوەشترە. ئەیە لە جارانەوە ئەی نەظەریە هەس لەبان خواردن. فە لەبوود ئەوە طبعاً خوەشتر دەرچێد. ئیسە بینەرە ئەزیزەگانم، ڕەسیمە ئەی مەرحەلە کە برنجەگەم ئاوەگەی هەڵمژی، دی من لەی ئەثناءە چاوەڕی کەم زیاتر ئاوەگەی هەڵمژێد و دی خەمەی بان ئەو چاوە بیچگە و ئیلمەی وە سراحەت خوەی حازر بوود و ئیلم گوشتەگەیشم وە سراحەی خوەی حازر بوود. قیمەیچ، چشتی کەفتە بیرمان، وەڕاس عالم هەس چە کەت، قیمە مەسەلەن کەمیەیگ دروست بوود لەی محەڕەمە فرە وە دەسی کەفت، مەسەلەن قیمەی فرەس یاخو فرە سەتڵ تێرد یاخو فرە قەزان تێرد، فە نیەخوەدەی. فە لەیلا چە کەت، اضطرار کەت تەجمیدی بکەت. ئۆکەی تەجمیدی بکەن، من مشکلەم نییە، لکن نەخەنەی ناو مجەمیدە ئەگەر فرە سەرد نەود. یعنی ئیوە محاولە بکەن فرە سەرد بوود، بخەنەی دەشت هەر لە غرفە عادی تاکو سەرد بوود، تاکو هیچ گەرمی لە ناوی نەمینت. دوای ئەوە توێنن تەجمیدی بکەن فقط ئەرا ماوەی یەک مانگ، زیاتر لە یەک مانگ وە هیچ شێوازیگ ناود، لیەن بەکتریا ضارە اکتساب کەد و تامی تەغییر بوود، ئضافەتەن ئەرا وە احتمال تەسەموم وەپی بکەید، خاصەتەن ئەگەر وە مایکرویف گەرمیەو بکەید. ئەیە بنسبەت ئەرا قیمەگە. ئەما برنجەگە، برنجەگە وە هیچ شێوازیگ هەڵناگریەت، ئمڕوو هاوردیدەی ئمڕوو بخوەرەی. ناود برنج وە هیچ شێوازیگ هەڵبگرید ئەرا دووم ڕووژ، یاخود ئەسڵەن خوەد لە ماڵ ناود برنج هەڵبگرید، لیەن برنج هەڵگردن لە ڕووژ عادی بەکتریایگ اکتساب کەد و ئەی بەکتریا نافع نیە، بەکتریا ضارەس و بەکتریا ضارە خوەمان زانیمن یا تەسەموم مەعیدە کەد یاخود مشکلە لەدان دروس کەد. ئەما ئەرا چە ئمڕوو هیچ وەریەو دروس نیەکەیمن؟ نە خواردنیگ خوەش نەین، نیەتوێنیمن سەراحەتەن. احتیرامەن ئەرای مانگە ناود حەلەویات دروس بکریەت، ناود ئەی چتێلە دروس بکریەت، وەلیەو عەرەقیش کردیمن لەبان تەباخەگە وسیایمن. ناود یانی ئەی حەلەویات، وەل یان مانگیگە هین حەلەویات نیە سەراحەتەن. ئەما پرسیار، احتمالە وەل خوەدان پرسیار کەن چ گوشتیگ وەکار باریمن ئەرا قیمە؟ گوشتەگە لای خوەدان مینێد. من وە ڕەئی خوەم گوشت گۆرەکە خوەشترە، گوشت گۆرەکە تامدارترە، سەح وەقت تواد تا حازر بوود، بەس عادەتەن خوەشترە و تامدارترە. گوشت کاوڕیش هەر بوود وەکاری بارن، وەڵام گوشت گۆرەکە خوەشترە. ئەما بنسبەت ئەرا برنجەگە چ نەوعیگ وەکار تێرن لای خوەدان مینێد، برنج دریژ یاخود برنج سینی یا مصری یاخود کوردی وەکار بارن هیچ مشکلەدان نیە، هەر خوەش دەرچد و هەر تامدار دەرچد و هەر وەک ئەوە دەرچێت کە انشاءاللە وە دڵدان بوود. طبعا بینەرە عزیزەگانمان ئەگەر ملاحظە کەن دی ئیسە گوشتەگەم لە ناو خەریکە کوڵیەد و خەریکە حازر بوود و بوونەگەی تقریبا پڕ ئەی ناوە کرد. جارێ نە بەهاراتیش کردیمنەسە ناوی و نە دۆشاویش کردیمنەسە ناوی. طبعا بەهارات و دۆشاو دوو مەرحەلە دیرن، یاخود یەکسەر وەلیەو حازری بکەید یاخود وەجیا. بەس ئیمە محاولە کەیمن ئمڕوو چشت سەریع ئەرادان دروست بکەیمن، یانی قیمەیگە سەریع و خوەشە. فە ئیزەن چە کەیمن؟ نیەتوات تەعقید بکەیمن، بەتاڵ بکەیمن و دووبارە هینەگە بکەیمنە ناوی دۆشاوەگە، نە، تاوەیەک تێریمن، جوان بەهاراتەگەمان حەمس کەیمن وە ڕوین کوردی یاخود زەیت. ئینجا دوای ئەوە دۆشاوەگە کەیمنە ناوی و سوریەو کەیمن و کەیمنەی بان قیمەگەمان. تا ئەی دەقە چیمنە فاسلی، دوای ئەوە تێمنەو خزمەتدان، چاوەڕیمان بکەن. بینەرە ئازیزەگانم، هاتمەو خزمەتدان لە دوای ئەی فاسڵ بەسیتە. تەبعەن لە دوای ئەوە کە گوشتەگەم تەواو خەڵاس بی، ئیسە تیەم هەروەها کە وتمە پیدان بەهاراتەگە وەکار تێرم، ئیوە توێنن دایرێکت وەکاری بارن یەکسەر ئەرا ناو مەنجەڵەگە و توێننیش ئەی تەریقە وەکار بارن، وەکاردان تێد. تەبعەن من ئیسە تێم ئەی چەوە بەم، لیەن ئەی چەوە توزی وە قووەتە. تەبعەن بینەرە ئەزیزەگانم تاکو دۆشاوەگەم حازر بوود تەقریبەن لەیلا عەمەلیە هەرسەگە کەم. خۆدان زانن عەمەلیە هەرس چوی کریەت کە تەقریبەن کشت مەوادەگان وەیەکەو هەرس کەن، خاصەتەن گوشتەگە. ئەرا وەی تەریقە کەیمنەی؟ تاکو محافظە بکەیمنە بان ئەلیاف گوشتەگە و بوودە قیمەی حەقیقی کە لە کشوینیگ لە محەڕەم تێدە خزمەتدان و خۆنەی. طبعا کەمی مزعجە ئەی فەقەرە، لکن ئەی فەقەرە یەکیگە لە ناجحترین فەقەرات. ئەگە ئەی فەقەرە نەوت تقریبا نیەتوێنیمن حیفاظ بکەیمن یاخود بڕەسیمنە ئەو تامە کە ئێمە بتوایمنەی. ئیسەیش ئەیە زەیتەگە، کەمی چاوەڕی کەم تا وردە وردە زەیتەگەم گەرمەو بوود. تەبعەن عەلامەی جوودەی گوشتەگە کشتمان زانیمن چوینە، بایەتە ئالوچە بوود یاخود ئالوچیە بوود. ئەویش چوین وە تەریقەی هەرس، ئەگەر ملاحظە کەن بایەتە ئەلێوا بوود. فە من ئیسە هیلمەی کەمی و چمەو ئەرا لای مکەونە ڕئیسیەگەم، بەهاراتەگەم توێنم دایرێکت خەمەی ناو و توێنم لیلاش تەحمیسیک بێمە پی. سەبەب تەحمیسەگەی ئەیلا چەس؟ بەس لەبەر ئەوە کەمی ڕوح بێمە بەهاراتم، بزانن، کەمی گەرمی دەمە پی تاکو ڕوح بێمە پی و ئحیائی کەم. حاڵیم بی چوین، ئیسەیش دی دۆشاوەگە جوان کەمە ناو قیمەگەم و هیلمەی تەحمیس بکرێت یاخود ڕەنگ بگۆڕت. دوای ئەوە چمەو و کەمەی ناو قیمەگەم. طبعا قیمەگەم لیلا تقریبا کشت گوشتەگە هەرس کردیمن وە شیوازیک فرە جوان. ئەلێوا وەی طریقە. ئیسە علامەی جوودە نیشاندان دەم، چونکە یە عالم هەس قیمە حەز کەت وە قیمە دروستی بکەد، یعنی وە گوشت قیمە، خۆی عادەتەن ناوت، ئەرا ناوت؟ لەبەرەوە قیمە خۆی وەو چشتە ناسریایە کە قیمە قیمەس، یعنی بایەتە وەی طریقە عێراقی محاولە کەن بدیننی. ئەیە یەکیگە لە علامات جەودەی قیمە کە بڕزدە ئەی مەرحەلە. ئەیە دی یعنی من تقریبا قیمەگەم نەجاحەت هاورد. ئیسە چاوەڕی کەم بەس ئەیە جوان حازر بوود ئەلێوا. ئەمجا دوای ئەوە کەیمنێ ئەیلا و تێکەڵی کەیمن وەلیا. ئینجا ئیسە ئاو توایمن، ئاویش کەیمنێ ناوی بەس کەی؟ لە دوای ئەوە کە جوان قیمەگە و ئێلاوەیمن وە کارمان نایەت. دی تیمنە وەر ئەیلا. ئاو توایمن، ئاو فرێش نێ توایمن، کەم توایمن تا شل دەرنەچێت قیمەگەمان و هەروە خەسی خۆی بمینێت وە ئەو شیوازە کە متعارفە لەبانی. بەسە، ئەو ئاوە هەستەکەم کیفایەت بوود. یا الله، بسم الله. ئیسە ئاگرەگە دەم دەیمن دووبارە تاکو کشت خەڵیتەگە متەجانس بوود وە یەکەو و خەڵیتەگەم دەست کەمە حازر بوونی. طبعا ئێ قیمەی نەجەفەگەمانە لەقتە ئەخیرەگە خۆی دی حکم کەد. وەختی خەڵاس بوود حکم کەد قیمەگەمان چی دەرچێت. بسم الله. بزانن ئەگەر مصورەگە ئەرامان بۆ دەی، ئەی علامەی جەودەی قیمەگەمانە. بزانن بایەتە، با چشتی واضحتر ئەرادان بارم تاکو، خۆی وە چەقوو قیاس کریەت یاخود هەر چشتیک بوود. علامەی جودەی قیمە ئەی علامەسە کە کشتمان زانیمنی. کەمیتر ئاو تواست. ملاحظە بکەن بینەرە ئەزیزەگانم. بزانن. ئەیە طبعا لە کشت شوێنیک قیمە حازر بکریەت، قیاس علامەی جودەگەی وەی شێوازە کریەت. ئەیە طبعا شێواز من نیە، ئەیە شێواز قیمەی نەجەفی ئەسڵیە. توێنن وەکو وتمە پیدان وە نۆک بکەنەی، توێنن هەروە لەتکە نۆک بکەنەی، فە قیمە بایەتە خەست بوود. فە ئیدەن من وەختی ڕەسمە ئەی مەرحەلە ئیدەن ئەیە مەرحەلەیگی ناجحە. ئیعادەی کەم لە بەرچاودان، بزانن، دووبارە ئیعادەی کەم لە وەرچەودان. فرە دۆشاو تەماتە نەکەنە ناوی، لأن من ئیستیفادە لەو چشتە نیەکەم. ئیدەن مضطرم قیمەی نەجەفی جوانیگ دروست کردیمن و انشاءالله هیوادارم وەخت تەقدیمەگە وە دڵدان بوود. فە وتمە پیدان تێکەڵ کردنێکی سەریع، بایەتە دایمەن هەر خەریکی بوون تاکو بن نەگرێت. بنگردن قیمەگەمان یعنی کارمان کشتی فت. فە ئیدەن وە مستمر بایەتە تەحریک بکەیمن و دی دەس کەیمنە ئاگرەگەیشی کزەو کەیمن. تقریبا کەمیگی مایە تاکو تەجانس بکەت. حبيبة الملايين، القيمة النجفية العراقية، خەڵاس بی. یەکیگە لە شلە خۆشەگانی محرمە. فە وتمە پیدان علامەت جەودە، ئەی علامەت جەودەس. بسم الله. فە ئەرا وتمە پیدان وە گوشت دویرەکە بکرێت خۆشترە وە حکم ئەوە کە ئەی ئەلیافە ئەرام دروست کرد، ملاحظە بکەن. بزان، بزان. ئەی ئەلیافە خۆی نەجاح قیمەگەم دەدە پیم. بزان، ها. فە من اعتذار کەم کەمی نایلم دەربچێت لە تەسویرەگە، لیان بایەتەوە استمرار تەحریک بکرێت تاکو هەر محافظە بکەم لەبان جەودە و قیمەی گوشتەگەم. ئیسە تقریبا هیچی نەما. بینەرە ئازیزەگانم، وتمە پیدان چوین حازر کردنی قیمە وە جوانترین شێواز وەی شێوازە. ئیسەیش قیمەگەمان حازر بی، چیمنە فاسیلیگ و تیمنەو تەقدیمی کەیمن ئەرادان وە قاب. هیوادارم وە دڵدان بوود. بینەرە ئازیزەگانم، هاتمەوە خزمەتدان، ئەوەیە کە قیمەکەم حازر بی. دی ئیسەیش تیەم تەقدیمی کەم. ئەوەڵ جار برنجەگەم، برنجەگە طبعا هەر نەکهەی برنج طبیعیە، لێوا زەرد نەدوینەی، لە خۆدانەوە نەکهەی بریانی دەدنە. هەر نەکهەی برنج عادیە، بەس ڕەنگی زەردە، لیان خۆی عادەتەن خۆدان زانن. و سەراحەتەن طریقەی تەقدیم من حەز کردم وە طریقەی تەقلیدی بوود. فرە هین نەکەیمن، لیان خۆی تەقدیمەگەی وە طریقەی تەقلیدی جوانترە. فە ئیسە تیەیمن جوان ئەلێوە. قیمەگەمان، دەست کەیمنە دانانی قیمەگە. فە خۆدان زانن قیمەگە ئەلیوا جوان. فە طریقەی تەقلیدیە من وە ڕایم جوانترە ئەرا شێواز تەقدیم قیمەگەمان. ئیذن ئەیە کشکارەگە بی ئەرامان ئەرا ئەمڕوو تەقدیم ئەی قیمەی نەجەفی جوانە ئەرا خاتر چەوەیلدان. و انشاءاللە هیوادارم هەلەبان ئەی تەریقە بچن و هیوادارم انشاءاللە وە دڵدان بوود. بینەرە ئازیزەگانم، ئەیە قیمە نەجەفیەگەمان بی، هیوادارم تاقی کەنەو انشاءاللە وە دڵدان بوود. تەریقەگەی فرە ئاسان بی، هەروەکو خۆدان دینەی فرە چشتیگ بەسیت بی، هیچ تەعقیدات نیەتواد. مجرد وتمە پیدان با دۆشاوەگەدان فرە نەود و بەهاراتەگانیش فرە نەود، کەمیەی خوێگە معتەدل بوود. فە لەبوود ئەیە وتمە پیدان تاکو وەی نەجاحەتە دەربچێت. بینەرە ئازیزەگانم، من ئیسە تقریبا قیمە نەجەفیەگەم حازر بی. هیوادارم انشاءاللە تاقی بکەنەو و وە دڵدان بوود. ئەرا ئەمڕویش هەروەها ئیشمە پیدان عظم الله أجركم باستشهاد سيد شباب أهل الجنة وە بوون مناسبەی ئەی محەڕەمە. خودا ئەجردان بێد و لەیلا و جار ئیشمە پیدان حەڵقەی ئمڕوو تەواو و خۆحافیز و چاوەڕیم بکەن ئەرا حەڵقەی داهاتوو.